ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ତ ଆଜି ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କର ଲାଗି ନେଇକରି ଆସିଛେଁ ଆଉ ଗୁଟେ କନସେପ୍ଟ, ଯେନ୍ଟା କି application of AB rule। A ଆଉ B ମଧ୍ୟରେ କାଣା ହେଇଥିବା? କମ୍ପାରିଜନ ହେଇଥିବା। କାଣା ହେଇଥିବା? କମ୍ପେୟାର କରାଯାଇଥିବା। ମନେକର A ର ଇନକମ କେତେ? 25%। Income of B is how much percent less than income? ତ B ର ଇନକମ କେତେ ପରସେଣ୍ଟ ଲେସ୍, କେତେ ପରସେଣ୍ଟ କମ୍ କାହାର ନୁ? ଇନକମ ଅଫ A ରୁ। ତ ଏନ୍ତି ଟାଇପର କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ମାନକେ କେନ୍ତି କରି ସଲ୍ଭ କରବେ? ତ ଏନ୍ତି ଟାଇପର କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ମାନଙ୍କର ଲାଗି ଅଛି କାଣା? ଇ ରୁଲଟା, AB ରୁଲ। ତ ଇ ଯେନ୍ ରୁଲଟା ଜାନଲେ ଏନ୍ତି ଟାଇପର କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ମାନେ ବହୁତ ଇଜି ଲାଗବା। ତ ଯଦି ଜାନବା ଅଛେ, ଧ୍ୟାନ ସେ ଦେଖୁନ୍, ମତେ ଟାଇମ ଦିଅନ୍, ତ ଆରାମ ସେ ବୁଝି ପାରବେ। ଓକେ, ତ ଦେଖ, ଇନେ କାଣା ଅଛେ? 25%। ତ ଯେତେ ପରସେଣ୍ଟ ଦେଇଥିବା ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ସେତେ କାଣା କରିବେ? ଲେଖିଦେବେ। ହେଲେ ଇନେ କାଣା କହିଛେ? ମୋର କହିଛେ। ମୋର ବେଲେ ସବୁବେଳେ କାଣା ନେବେ? ପଜିଟିଭ ନେବେ। ତ 25 ବାଇ 100 କରବେ, ଏଟାକେ ରେସିଓ ମେଥଡ଼ କନଭର୍ଟ କରିଦେବେ। 25 1 ଯା 25, 4 ଯା କେତେ? 1 ବାଇ 4 ହେଇଗଲା। 25 ତ 4 100, ତ 1 ବାଇ 4 ହେଇଗଲା, ତ ପ୍ଲସ୍ ନେଇଯିବେ। ତ ଏବେ ଦେଖ କାଣା କରବେ। ଇନେ କେତେ ଅଛେ? 4। ଦେଖ, ଇନେ କେତେ? 4 ଅଛେ, ଇନେ 1 ଅଛେ। 1 ଆଉ 4 କେ କାଣା କରବେ? ସମ୍ କରିଦେବେ। କାଣା କରିଦେବେ? ସମ୍ କରିଦେବେ। ତ କେତେ ହେଇଯିବା? 5 ହେଇଯିବା। ଓକେ, ଆଉ ଯେନ୍ ଇନେ କେତେ ଅଛେ? ପ୍ଲସ୍ ଅଛେ, ତ କାଣା? ଏଟାକୁ ମାଇନସ୍ କରିଦେବେ। ଓକେ, ଏବେ କାଣା କରବେ? ଇନେ କେତେ ଅଛେ? 1 ଅଛେ। 1 ଅଛେ ମିନ୍ସ 1 ଏକା ଲେଖିବେ। ତ କେତେ ହେଇଗଲା? ମାଇନସ୍ 1 ବାଇ 5 ହେଇଗଲା। ଓକେ, କାଣା କଲି? 1 ଆଉ 4 କେ କାଣା କଲି? ମିଶେଇ ଦେଲି, 5 କରିଦେଲି। ଆଉ 1 ଯଦି ଉପରେ ଯେନ୍ଟା ଥିବା, ହେଟାକେ ଲେଖିଦେବେ। ଆଉ ଜଷ୍ଟ ଖାଲି କାଣା କରିବେ? ସେ ସାଇନ୍ଟା ଚେଞ୍ଜ କରିବେ। ଅପୋଜିଟ୍ ସାଇନ୍, କାଣା ଦେବେ? ଅପୋଜିଟ୍ ସାଇନ୍ ଦେବେ। ଓକେ, ତ ହେଲା। ଯଦି ଦେଖ ମୋର ଥିବା ବେଲେ କାଣା କରିବେ? ପଜିଟିଭ ସାଇନ୍ ଦେବେ। ତ ଏବେ କାଣା କରିବେ? ଦେଖ, ମାଇନସ୍ 1 ବାଇ 5 ହେଲା, ଇଣ୍ଟୁ 100 କରିଦେବେ, ତ ବାହାରି ଯିବା ଆନ୍ସର। 20 କଟବା, ତ ମାଇନସ୍ 20% ବାହାରଲା। ତ ମାଇନସ୍ 20% ବେଲେ କାଣା ହେବା? ଡିକ୍ରିଜ ହେବା। କାଣା ହେବା? ଡିକ୍ରିଜ। ତ 20% କମ୍। କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ କାଣା ଥିଲା? Income of B is how much percent less than income of A? ତ B ର ଇନକମ କେତେ ପରସେଣ୍ଟ ଲେସ୍ ଦାନ୍? 20% ଲେସ୍ ଦାନ୍ କାହାର ନୁ? A ରୁ। ତ ଦେଖ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, କେତେ ଇଜି ୱେରେ ଇ ମେଥଡଟା ୟୁଜ କରିକିନା ଇ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ର ସଲ୍ଭ ହେଇପାରଲା। ଓକେ, ତ ଚାଲ ଆଉ ଗୋଟେ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ନେମା ଆଉ ସଲ୍ଭ କରମା। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ମୋର ପାଖେ ଆଉ ଗୋଟେ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଅଛେ। ତ କାଣା କହିଛେ? ତ ରିତାସ୍ ଇନକମ୍ 15% ଲେସ୍ କହିଛେ। କାଣା କହିଛେ? ଲେସ୍। ସେଟା କାଣା କହିଥିଲା? ମୋର କହିଥିଲା। ତ ଆମେ କାଣା ନେଇଥିଲୁ? ପଜିଟିଭ ନେଇଥିଲୁ। ତ ଲେସ୍ କହିଛେ, କାଣା କହିଛେ? ତ ଲେସ୍ କହିଛେ କି ନାଇଁ? ତ 15% ଲେସ୍ ବୋଇଲେ 15 ବାଇ 100 କରିଦେବେ। ଲେସ୍ ବୋଇଲେ କାଣା? ନେଗେଟିଭ। ତ ଏଟାକେ କଟ୍ କରବେ। 5 3 ଯା 15 ଆଉ 20, ତ ଏଟା ମାଇନସ୍ 3 ବାଇ 20। ତ କାଣା କହିଥିଲି? ଫାର୍ଷ୍ଟ କାଣା କରବେ? ଇଟାକେ ମାଇନସ୍ କରବେ। ତ ସେଟା ଯେହେତୁ ଇନେ ପ୍ଲସ୍ ଥିଲା, ତ କାଣା କରିବେ? ପ୍ଲସ୍ କରିଥିଲୁ, ସମ୍ କରିଥିଲୁ। ଇଟା ମାଇନସ୍ ଅଛି, ତ ମାଇନସ୍ କରିଦେବେ। ତ ତାହେଲେ 20 ରୁ 3 ଗଲେ କେତେ? 17। କେତେ? 7। ତ ଏଟା କାଣା କଲି? 20 ମାଇନସ୍ 3 କରିଦେଲି, 20 ମାଇନସ୍ 3 କରିଦେଲି, ତ କେତେ ହେଲା? 17। ଓକେ, ଏଟାକେ ତଲେ ଲେଖିଦେବେ। ଇ ମାଇନସ୍ ଯାହା ଅଛେ, ଏଟା କାଣା କରବେ? ସାଇନ୍ ଚେଞ୍ଜ କରବେ, ପଜିଟିଭ। ମାଇନସଟା ପ୍ଲସ୍, ପ୍ଲସଟା ମାଇନସ୍। ଓକେ, ନେକ୍ସଟ କାଣା କରବେ? ଇନେ ଯେତେ ଅଛେ ସେତ୍କି ଲେଖିଦେବେ, ଯେତେ ଅଛେ ସେତ୍କି ଲେଖିଦେବେ। ତ ଇଣ୍ଟୁ 100 କରିଦେଲେ ଆନ୍ସର ବାହାରିଗଲା। କେତେ ଇଜି ୱେରେ ହେଇପାରୁଛେ କି ନାଇଁ? ତ ଏଟାକେ ସଲ୍ଭ କର, 300 ବାଇ 17, ଯେତେ ଆନ୍ସର ବାହାରବା, ଏଟା ହଉଛେ ଆନ୍ସର। ତ ଦେଖ, ଯେହେତୁ ଏଟା ପଜିଟିଭରେ ଅଛେ, ତ ଏତ୍କି ପରସେଣ୍ଟ ଇନକ୍ରିଜ ହେବା। ଓକେ।